Demandà a rota. Escoujà-mé, mouchou, oudrò demandà oun rensègnemèn. Ma on chè, qui oude-vo? Chè pa de la. Diu avèr o cadastre. Io chè oun Rey, oun Rey d'Aèn. I fèna a mé l'è i premier di boite a Théodore Duc. Ah, ma voué, Zabète, bon choué, i l'a érétà de bèn pé enqué. I l'è pa mauijà, chè dou cadastre, l'è Brèjou Mittaz. I rèsta tsaon dou voadze, a par dou boué. Vo chore a rota, i l'è a drite, a 200 mètre. Ouitsi oué l'è a par dou boué, voué qu'i a ina tanque a porta. Merci, dènchè troue mé vito, bien que Tsarmignon l'è bien grou, ma trouiri io cacon. Ben, ben, i cadastre l'è ouncò ouvèr a sta oura, a pa a demenze. I l'è totèn mauijà can no cha pa avoué podère, dirèn i grouche voue, can no cogne ni roue, ni a gare, é que fo to demandà. É poué chè no recontre cacon que cha pa. Ouroujamèn que l'è pa i ca avoué vo. I manquiri pa mé que chèn. Ma vo que vouéte d'Aèn, comèn chè fé-té que vo parlà o patué de Tsarmignon? I son a pó pré égao, é poué dirèn ou minadze, son é fène que gagnon. Li achebèn po fére pliji a Zabète. Ah, dia, gran merci a vo. Vouéte bravo. Pa de qué, a revère. I gran vae. Ouna outa. I coun. I caro. Veurié a gotse, a drite.